Ana kun ma ma ti ru chat te ma ra ge ye hin ma kwe o e lu ne kwe e ba u me me ta me te ba ra ta kya na ho ma pla mi ta su no pla te mal ba ga thu ba u wa vi na ba. Ka ke ru thai kia he kya bra ka ke ru me kia no ka ka ha. Thu ba u mi ru kya na ma pla ma ve. Chau te cha ra ve pla ma ve ki ve pla ro ve ku ke ve chu va hin ne thu ba. Ne ma me a sa ne ma vi cha na bi ni ga he. Pla ga thu ba. A vi cha bi ni ma na vi na u ba America ku ba thu ba. A ti cha ga de ta ki ru he no pla ma. Ta ni ma ma le kha lu te ma le kha ba to no ku ko. Sa ti ne hi ku na ma pe ga de ta ki ru ma ne hi pa de pi ne ru ne hi ve de ta ki ru he. De pi ne ru ma de ta ki ru ni. Oh, okay. Sa ha ma a mi na bi na ba okay lu a hi pi ma hi ru ba na ma ve. Cha ko ru ki na ve me ta no lo ko to ve ta ha si no ko ma. A wa du ra mi na ve kwe ke lu a ma na ta cha na a te ru na ho pla ke nge na na so na he thu ba okay ke lu ba. A vi na chop chop lia mi de ki klo de me di ka bu ma do. De me ki go. De ta ki go thu go. Thu ba a he kya bu da. A sing ina do na mi na pla no go ma mi me pla do ina ma le chu le chu ka no go. Me pla ma de na ma mi a sa ba na ru be cha de no go. Thu ba ke a ru me di ka bu na chop te ma cha de me ni ga ma na. A ka ke de chok ke de ta ki klo ba a pla ma pa ba na ma. A ta te di ki ve ni hu me no ba sing ya ti to ku ba da. A chu de ya si ni. De policy gu ma ba ve ti me ta di sing ya policy gu ma u ru ke he sa du sha ru ku a ne li pye ke lu to mo mi ne se ne hi de du na go na. A ve ti ni na ma be ku la ki na da mi de che de che na ma bi proof be ma death certificate na ma ni go na mu ana da kya na ma ti hi na ma. Se ne sa du sha hi ni go ke ya si di ru ma hi le hu mi na u ni ni he. U na u ba. A ana da ku na ma bi EPB no na lu ru po ru to ki da u de policy gu ma u ru to ke ve ti ni na ma ve pa po de si ni ru to na he. Na da mo de me u da pri he ni ma da sa du sha pye ke he ma pye ke lo family ma do pye ke he ve tu ma ti chop pa ke na pri mi ve go he. U na ba ve ti si ni ma me na ni.